Ancax şima ino weş muserê. Nika tasça tasça tawvacî estê. Gere şima inonî zonerê, muserê. Gam gam, gum gum î şima ver yenê. Şima ra vacînê, vacîyenê. Tawvac nadone, ey, u eyneno mi, u nîyadeno mi, nîyadeno mi, yanî eyneno mi. U eyneno ey, u eyneno merdimî, u eyneno keyna, u eyneno ma. U nadeno ma, u eynîyadeno ma. Şima vînenê no de tawvac o, u aynîya en tawvac o. Yanî eynedino mi, u eynîyadino mi, u eyneno mi. Ez naden ey, ez eyneden ey. Ez eynen ey, ez nadan ey, ez nadon ey, ez eynen ey. Ez eynen ey, şima vînenê. Jê dew de tawvac o, mana jû ya, jû wayîrê jû mana, a tema de tawvac ê. Yanî de yeno ci, şima vînenê, û de tawvac o. Ti nadonê, ti eynenî, ti nadona, ti eynona, u nadono, u eyneno, u eynadono. Yanî nîyadono. A nadona, a eynena, ma nadome, ma nademe, nadom, ma eyneme, ma eynen. Şima nadenê, şima eynenê, î nadenê, î eynenê. Eynîya tawvac tersene, yanî tivîyene, bivîyeno, bivêno yanî. U mi ra, u angişta xwu beno us adrî, us adrî, u vûno vi, vi, vi vûno, yanî terseno yanî. Ez tersen, ez terson, ti tersena, ti tersenî, u terseno, a tersena, ma tersen, ma terseme, ma tersene, şima tersenê, î tersenê, î tersenê. Ancayîşê nê tawvacî no yo, şima manaya ey nika veysenê, yanî patî ta mana amino, yanî nêterseno, terseno, darseno, vûno nêterseno yanî. Dawrene, u dawrene, dawrene, dawreno, gure virazeno. Dawreno, yanî o ino dawreno, dawreno, gure virazeno. U dawreno, şino us gurî, şino us karî. U gurî duwareno, yanî duwareno. Di mana ney estê, ju gurî şino, di duwareno, yanî o ki duwarena. Duwarena no vûno o ki tacena yanî, o ki şuna yanî. Yanî duwasena, duwasena, şuna. Duwarene aynîya mana estê u, yanî duwareno u, yanî duwar, duwar, yanî duwar keno yanî. Er tawvacî deweno. Ana, na mana wa. Huma deweno, huma dewseno yanî, na mana duwar keno yanî. Ancayîşê ez duwarene, ti duwarenê, ti duwarena, duwareno, a duwarena, ma duwarena, ma duwarene, ma duwareme, şima duwarenê, î duwarenê. Ancayîşê nê tawvacî ey o. Yanî manayê şima, yanî hîrê tenê mana şima ra vajîyayê, hîrê manayê ney sanîyayê. Vecene, no gegane ce us ze şino. Vecene, yanî o ez şima ra vajî, o makara hîrê haku veceno. O şino binê, şino binê kendî ra, her us veceno yanî. Veceno. Ez vecen, u ez vecon, ez vecene, ti vecena, a vecena, ma vecene, ma veceme, şima vecenê. Ancayîşê nê tawvacî heno yanî, hewu şima vîr kerê. Aynîya tawvac erzene, herşene, ezene, eşene, hesene yanî. Ezene yanî, no vuno ez toxumî erzene hêgayî ro. Ez toxumî ezene hêgayî ro, ez toxumî harşene hêgayî ro, ez toxumî sonene hêgayî ro yanî. Şima vînenê zafî vurayîşî tawvacî estê. Zafî visî ez şima rê oncî ino vûne yanî, nî şima vînenê vengên er tey esto. Vengên er tey esto. Şima ey çim kerê, xişnî kerê. Ez erzen, ez erzon, ti erzenî, ti erzena, u erzeno, a erzena, ma erzeme, ma erzeme, şima erzenê. Di mana ney erzeney estê, ju aynîya mana nawa, toxumê ra erzeno, mana diyim nawa, herzeno yanî, o mi hêgaya herzeno, o fizêrî hêgaya herzeno, o gurê ma herzeno. Yanî o ma îmal keno. Ma rê gere vacerî, yanî îngilîzkî vûnê neglect. Ez vacerî şima ra ju mana şima vînenê, ju aynîya erzene, yanî no mana eminî esto yanî, no mana rusene yanî, oncî a manayî tey esta, ez o ay nêkena pa. Rusenî tey esto yanî, şima vînenê rusene yanî. Ez ey pêra virazene yanî. Û vengin er rusene de esto. Usnî, usnîno. Kanî di mane, xuşnîye yanî. Gure vînenê, rastê, raştê. Zafî tawvacî estê Zazakî ya. No, yanî, hususê Zazakî yo. Yanî têna Zazakî nîyo, hem Farsa verî ya, hem, yanî, qona Farsî ya, hem Avesta ya. Estê nê hîrêmî zonî, yanî, rêçê ci jû yo yanî. Esteyê zonû jû yo yanî, esteyê zonê ma yê. Gere şima weş tey vînerê. Weş ares kerê, weş zonerê, weş sinaserê, weş nas kerê. Şikene, şima zonenê, no Avesta şikendene esto, de tawvajo, şikene, û vacî dawra şikeno, û şewigi şikeno. Û mîyonê mi şikeno, û mîyonê mi şikeno. Sî derene û, yanî, şima vûnê di het, yanî, di yawna keno, yanî, di parçe keno, yanî, di hese virazeno, sî dereno, yanî. Û ez vacî dawra, mîyon ra di hese virazeno, yanî, di parçe keno. Di hete keno yanî. Mîyon ra sî dereno yanî. Esnene, asnayene, yanî, û vacî mi ra esneno, asnayene. Şima aynîya mana ney, min vînetên asnayene, yanî asnawî kenê, yanî na manayî esta. Îşinê usnî vînî yanî. Şima gere îno pêra kerê, cîya kerê, hersene, ezene, hesene, no ez hersene, ez ezene, ez esene. Yanî o çakuşî, çakuşî, çakuşî erzeno, erseno, eseno mixî yanî. Erseno mixî. Espene, di mana espenî estê û espayî espeno huwa, manîya deyîmî, û şewigi espeno mi. Yanî no vuno û ayî duno mi ro yanî, pêşaneno mi yanî. Espeno mi yanî. Û hîrê nuncikî espeno mi. Û espene, yanî di mana tey estê. Şima ra vacîya û, yanî, mîya espeno fuwa, mîyona û di nuncigî espeno mi, yanî dono mi ro, yanî jeneno mi. Tawrene, no torene, yanî o tawreno gure virazeno, yanî va mana vanene. Û toreno, teweno, uskurîşino û, yanî, mana ayîşeno, yanî taweno, tawreno. Aynî mana vaneno, yanî. Darsene û darseno gure wazeno, oweno, yanî. Û darseno, ma rê gure keno û darseno, vano, weybiya, vano. Oweno, no û payî ra şima ra vacîya, çora vacîya şima ra. Tivene, ez vana terseno. Diwaşenê, diwarene, oncî şima ra vacîya, hîrê mana tey estê. Diwaşeno, yanî, diwaşeno, yanî, û ma deweno, diwzeno, na mana tey esta, di, awke diwarena, û şino, yanî, hîrê mana tey estê, ha. Asmene, o asmeneno, yanî, o vaştirî virazeno, yanî, gincî virazeno, û hurê bazûyî asmeno, o tanûya xo yî asmeno, ê ra tepîya vaştirî virazeno, gincî virazeno, yanî. Nê asmenê çî, yanî, cenî keyayî, yanî, çeyayî, hurê çimî virazenê, î verînayî asmenê, o ra tepîya, yanî, tiverenê, tiveşenê, virazenê, yanî. Derzenê makînaya. Hurê gincû, vaştirî, virazenê, derzenê. Masewenê, mesewenê û mesenga o, no mesenga ra yeno, yanî. Yanî mesengene, masewenê, mesengene, yanî. Ez şima ra vacî, o verê hêgayî mesengeno. Mesengene, yanî meseweno. O hêgayî, yanî, hîrê resmîya heseno, yanî. Mesengeno, meseweno, yanî mardene, yanî mardene no oncî mana minî esto, yanî o î ma hêgaya mardene, yanî hêgaya herzenê, oncî mana îma kenê, yanî o tey esta. Aynîya mana îma mardene, yanî îma janene, yanî îma merendene, yanî. Na mana tey esta. Merencenê, merengene, no arezo, yanî şima ino îma merencene, yanî. Yanî îma rijnenê, rijnenê. Na mana tey esta.